Håfa un fa'tinas? Chorizo. Yan håfa? Tocino. Tocino. Hunggan, un afliflitu påpa'? Okay, på'go nisisita un håfa? Håfa un chocho'gue para un håfa? Ti masa enao trabiha? Ai, ti mamasa, nisisita un bira ha'. Bira? Kontodu i pumalu nisisita un bira. Wow. Hunggan, bira, yanggen un kånno' ya ti mamasa siempre manmalångu hit. Hunggan? Maila' bai ayu este na ya. Okay, bira este på'go. Oh, go'te. Nisisita hågu para un bira, adahi kannai-mu. Este siha på'go, nisisita un bira. Esta un bira enao, på'go enao siha, i dos gi punta. Gi punta? Gi punta. Gi punta? Chule' yan po'lo guini mågi. Rey. Hunggan, po'lo guenao lao bira, bira, Rey. Håfa kumekeilek-ña bira? I cannot. Ayuda yu', Nåna. Mungnga masångan na ti siña. Siña ha' un cho'gue, nisisita un sigi hao mågi. Hey. Nangga, nangga, esta, sotta ha', tunok på'go. Tunok. Sångan håfa adai, atan. Håfa adai. Atan i camera. Sångan håfa adai, mama'titinas yu'. Håfa adai, mama'titinas yu'. Okay, kao esta todu masa i chorizos? Hunggan. Yay. Ya håyi fuma'tinas i chorizos? Well, si Rey Rey yan si Gigi. Hunggan. Kao magof hao na mama'titinas hao amotsa? Hunggan. Håfa un fa'titinas? Håfa breakfast? Håfa breakfast gi fino' Chamoru? Oh, come on. Oi, oi, håfa breakfast gi fino' Chamoru? Amotsa. Hunggan, mungnga masångan ti un tungo'. Ya håfa lunch gi fino' Chamoru? Håfa lunch gi fino' Chamoru? Na', Reynalyn. Atan yu', gaige hao gi camera. Na', håfa? Håfa lunch, Rey Rey? Båsta. Na'talo'åni. Ya håfa dinner gi fino' Chamoru? Sena. Sena. Håfa na un popo'lo este? Para siempre sinangge yu'. Oh, para sinafo ha'? Hunggan? Okay, sangåni adios. Adios. Atan i camera. Adios, asta despues. Adios.